Halo, dunsanak ambo kasadonyo di mano pun barado nan sadang mancaliak video ko. Perkenalkan, namo ambo Meri, namo panjang ambo Aku Meriang. Iyo, aku ado lagu baru untuak sanak kasadonyo, ko lagunyo. Hmm. Aku meriang, aku meriang, aku meriang, merindukan Uda sayang. Rancak lah lagunyo nak, sanak. Mode iko kalau janda kesepian ko, sanak. Baa sanak yang mancaliak video ko, ado ndak maraso suko samo kami, ha? Kalau misalnyo suko samo kami, cus lamar sajo kami, menikah kita segera. Kita bantai unto sanak, kok kudo jadi juo sanak. Baralek gadang, ah. Ado sanak nan minat samo ambo, ha? Ado nan minat, ha? Kalau sanak minat samo ambo, cus mintak sajo nomor HP ambo sanak, telepon sajo langsuang, ketemuan kito, langsuang nikah. KAUA langsuang. KAUA. KAUA baa ko? KUA maksudnyo. KUA sanak. Kecek ka kawan ambo sanak yo, wajah ambo ko, jan sedih sanak. Namo ambo Meri, panggilan Meri, namo panjang ambo Aku Meriang yo. Ambo ko kecek ka kawan ambo sanak yo, di mano pun nyo basobok, cek ka kawan ambo kan, ataupun urang nan baru partamo basobok samo ambo, langsuang mangecek mode ko sanak, deh, wajah kamu Meri, wajah kamu tu kekinian bana, keceknyo kan, zaman NOW bana wajah kamu tu, zaman now, keceknyo kan. Makonyo sanak yo, istilahnyo kalau ibaratkan sanak ko pengen untuk maubah keturunan, langsuang sajo sanak telepon ambo langsuang, atau inbox ambo di Facebook, atau misalnyo kalau di Instagram, DM ambo sanak, atau misalnyo nak mintak nomor WA ambo, WhatsApp ambo, buliah juo sanak. Ha, sia tahu sanak misalnyo kalau pengen untuk merubah keturunan, tujuh keturunan sanak tu langsuang rancak mode kami ko, manis bana. Si Manis Jembatan Ancol sanak. Yo sanak yo, atau misalnyo kok ibu-ibu atau apak-apak bagai, kalau misalnyo ado anaknyo nan rancak misalnyo, atau istilahnyo kalau pengen untuk manjadikan kami ko minantu, capek Bu, sagiro, karano cek iko bibitnyo nan eloknyo Bu, ibaratkan pupuk ko, iko bibit unggulnyo. Yo, walaupun awak ko buruak sanak yo, pede tu paralu yo mah. Makonyo sanak kasadonyo di mano pun barado, nan sadang mancaliak video ko, kalau misalnyo untuk maubah keturunan yang ingin nikah samo kami, cus segera. Kok bibia kami ko ketek sanak. Kecek kawan-kawan kami kan, kalau misalnyo kak inyo mancium kami atau hawa kami ko tabaun samo inyo, atau angok kami ko istilahnyo tabaun samo inyo, deh ibo nan angek sanak. Bantuak a angeknyo? Sanak pasti penasaran kan, bantuak a angeknyo muncuang kami nan tipih ko sanak. Pasti penasaran kan? Makonyo, sanak cubo-cubo dulu. Ha, istilahnyo ibaratnyo kok PDKT dulu samo kami jadi juo, istilahnyo kok manjadi TTM, teman tapi mesra, buliah juo sanak yo. Nan mancaliak video ko, cus segera kita lakukan. Untuk pengen kenal samo ambo, ayo segera ke sini. Kamu tu pengen dekat sama aku, ha? Ya, kamu pengen dekat sama aku, ayo boleh ya. Aku orangnya apa adanya saja, sanak ya. Makanya untuk sanak yang nio dakek, istilahnyo yang ingin maubah tujuh kali keturunan sanak. Buliah langsuang sanak untuk kenalan samo ambo. Pintu hatiku terbuka 24 jam, ibaratkan Pertamina 24 jam. Makonyo sanak yo, jan sedih, jan risau, jan galau sanak. Kalau misalnyo sanak tu bajodoh samo kami, kami doaan yo keturunan sanak tu rancak kasadonyo. Kok bibianyo tu seksi, kok matonyo sayu samo mode kami, kok iduang tu mancung bantuak urang bule, kok kulik tu glowing, kecek urang kan, kulik tu kekinian gitu ha. Kulik sanak baa, lai mode kulik kami ko ha? Bantuak kulik sayo sanak ha. Pasti sanak ko iri samo kami kan, manonton video ko kan, pasti barabuik kan, barabuik kan untuk mandapekkan kami kan, cie, cie, barabuik untuk mandapekkan kami, cie, cie. Cus lah, ayo segera sanak inbox kami atau DM kami, kalau misalnyo di Instagram sanak mancaliak video ko, atau misalnyo kok di Facebook, Messenger sajo kami sanak yo. Kami ko istilahnyo kalau diibaratkan kan, dalam 100 bidadari, kami yang paling unggulnyo sanak. Ha, makonyo sanak kasadonyo di mano pun barado yo. Nah, lalai juo, sanak yo. Jangan sampai sanak tu bisuak manyasal kalau misalnyo mandapekan bibit bantuak kami ko sanak. Kami sabanta lai, deh, ndak dapek akal yo doh. Banyak bana urang barabuik samo kami. Ya. Kok bibia kami ko tipih, ibaratkan istilahnyo sanak, kalau misalnyo sanak tu cium-ciuman samo kami kan, bibia kami ko samo bana angeknyo jo lahar Gunuang Marapi nan sadang malatuih sanak. Jan sedih, jan risau sanak. Bisa-bisa sanak tu langsung panyakik asma sakali tu. Panyakik kambuh sanak tu tibo, langsung sasak angok langsung sanak tu mah. Langsung babaok sanak tu ka THT. Bisa-bisa sanak tu kanai mandi langsung kalau kami cium. Kami cium sanak ciek dulu. Dadah. Dadah. Ya, Meri pai dulu. Nama lengkap kami, Aku Meriang. Aku meriang, aku meriang, aku meriang, merindukan kasih sayang.